नमस्कार सज्जनो, मैं श्याम लाल डोगरा महादेव स्टूडियो सुद्धमहादेव पासेआ अपने इस यूट्यूब चैनल उप्पर तुसें सारें दा हार्दिक स्वागत करना। अस जानदे आं कि तसील चनैनी दे अंदर सुद्धमहादेव इक ऐसी थाह्‌र ऐ जेह्की शिव भक्तें दी आस्था ते श्रद्धा दा केंद्र ऐ। हर मौसम च हजारां बद्धे श्रद्धालु सुद्धमहादेव च आइयै इत्थें बगने आह्ली पवित्र देवका च स्नान करियै शिव जी दे मंदर च मत्था टेकदे ते अपनियां मुरादां पांदे न। अज्ज मैं थुआड़ी सेवा च अपनी इक कविता लेइयै पेश होआ करना कि जिस च मैं अपने सुद्धमहादेव तीर्थ दे म्हत्तव दी जानकारी शिव भक्तें तक पुजाने दा प्रयास कीते दा ऐ। कविता पेश करने कशा पैह्लें मैं तुसें सारें अग्गें एह् विनती करङ और उम्मीद करङ कि तुस मेरी इस कविता गी पसंद करगे ते ज्यादा कशा ज्यादा शेयर करगे। अगर होई सकै तां इसगी ज्यादा कशा ज्यादा सब्सक्राइब करगे। मेरी कविता सुद्धमहादेव दे म्हत्तव उप्पर ऐ। सुद्धमहादेव और इसदे आले-दुआले जेह्के-जेह्के बी तीर्थ स्थान पौंदे न और जिंʼदी यात्रा गी पंच कोसी यात्रा आखेआ जंदा ऐ ते दूरे-दूरे यात्रू इत्थें आइयै मत्था टेकदे ते अपने परिवार, अपने इलाके दी, अपने देश दी खुशहाली आस्तै बर मंगदे न ते भगवान शंकर उʼनें सारें दी मुरादां पूरियां करदे न। लैओ, पेश ऐ मेरी एह् कविता। उच्चे-उच्चे प्हाड़ें दे बिच, उच्चे-उच्चे प्हाड़ें दे बिच जित्थें शिवै ने खेढ रचाई ऐ, उच्चे-उच्चे प्हाड़ें दे बिच जित्थें शिवै ने खेढ रचाई ऐ, देवका दे रूपै च जित्थें बगदी गौरजां माई ऐ। उच्चे-उच्चे प्हाड़ें दे बिच जित्थें शिवै ने खेढ रचाई ऐ, देवका दे रूपै च जित्थें बगदी गौरजां माई ऐ, ओह् गै सुद्धमहादेव दी पवित्र धरती मेरी, ओह् गै सुद्धमहादेव दी पवित्र धरती मेरी, जेह्ड़ी शुद्धि खेतर खुआई ऐ, जेह्ड़ी शुद्धि खेतर खुआई ऐ। ठंडे-ठंडे नाड़ू बगदे, ठंडे-ठंडे नाड़ू बगदे, कुतै बंसरी बजदी उच्ची धारा ऐ। ठंडे-ठंडे नाड़ू बगदे, कुतै बंसरी बजदी उच्ची धारा ऐ। इस चीड़ें ते देआरें दी धरती गी दिक्खने दा सुंदर नजारा ऐ। इस चीड़ें ते देआरें दी धरती गी दिक्खने दा सुंदर नजारा ऐ। बाबा गुआह ते पुड़धारे दा बासा जित्थें, बाबा गुआह ते पुड़धारे दा बासा जित्थें, ते जित्थें बसदी करनूट माई ऐ, ओह् गै सुद्धमहादेव दी पवित्र धरती मेरी, जेह्ड़ी शुद्धि खेतर खुआई ऐ, जेह्ड़ी शुद्धि खेतर खुआई ऐ। उच्चे-उच्चे प्हाड़ें दे बिच जित्थें शिवै ने खेढ रचाई ऐ, देवका दे रूपै च जित्थें बगदी गौरजां माई ऐ, ओह् गै सुद्धमहादेव दी पवित्र धरती मेरी, जेह्ड़ी शुद्धि खेतर खुआई ऐ। कविता दा अगला बंद ऐ। कल-कल बगदियां पवित्र नदियां जेह्ड़ियां, कल-कल बगदियां पवित्र नदियां जेह्ड़ियां भेत मना दे खोलदियां न, कल-कल बगदियां पवित्र नदियां जेह्ड़ियां भेत मना दे खोलदियां न, चिड़ियां कुतै रुक्खे दी टाह्ली पर बेही मिट्ठे बोल बोलदियां न, चिड़ियां कुतै रुक्खे दी टाह्ली पर बेही मिट्ठे बोल बोलदियां न। बिनी संग, हरिद्वार, गौरी कुंड गुआंढी जेह्दे, बिनी संग, हरिद्वार, गौरी कुंड गुआंढी जेह्दे, ते कन्नै गै मानतलाई ऐ, ओह् गै सुद्धमहादेव दी पवित्र धरती मेरी, जेह्ड़ी शुद्धि खेतर खुआई ऐ, जेह्ड़ी शुद्धि खेतर खुआई ऐ। उच्चे-उच्चे प्हाड़ें दे बिच जित्थें शिवै ने खेढ रचाई ऐ, देवका दे रूपै च जित्थें बगदी गौरजां माई ऐ, ओह् गै सुद्धमहादेव दी पवित्र धरती मेरी, जेह्ड़ी शुद्धि खेतर खुआई ऐ। भोले-भाले लोक जित्थां दे, भोले-भाले लोक जित्थां दे, जिʼनें लष्ट-पष्ट नेईं जानता ऐ। भोले-भाले लोक जित्थां दे, जिʼनें लष्ट-पष्ट नेईं जानता ऐ। रली-मिली जीना सिक्खेआ, बैर-बरोध निं जिʼनें पछांता ऐ। रली-मिली जीना सिक्खेआ, जिʼनें बैर-बरोध निं पछांता ऐ। दूएं दी दिक्खियै एह् जलदे निं ओ, दूएं दी दिक्खियै जलदे निं ओ, खंदे अपनी कमाई ऐ। ओह् गै सुद्धमहादेव दी पवित्र धरती मेरी, जेह्ड़ी शुद्धि खेतर खुआई ऐ, जेह्ड़ी शुद्धि खेतर खुआई ऐ। उच्चे उच्चे प्हाड़ें दे बिच जित्थें शिवें ने खेढ रचाई ऐ, देवका दे रूपै च जित्थें बगदी गौरजां माई ऐ, ओह् गै सुद्धमहादेव दी पवित्र धरती मेरी, जेह्ड़ी शुद्धि खेतर खुआई ऐ। हाड़ जेठ दी पुन्नेआ गी, हाड़ जेठ दी पुन्नेआ गी जदूं मेला सुद्धी दा आया ऐ, हाड़ जेठ दी पुन्नेआ गी जदूं मेला सुद्धी दा आया ऐ, भांत सभांतियां मठाइयां बनियां खूब बजार सजाया ऐ। भांत सभांतियां मठाइयां बनियां खूब बजार सजाया ऐ। दूरे दूरे दे जातरू औंदे, दूरे दूरे दे जातरू औंदे ते न्हौंदे देवका आई ऐ। ओह् गै सुद्धमहादेव दी पवित्र धरती मेरी, जेह्ड़ी शुद्धि खेतर खुआई ऐ, जेह्ड़ी शुद्धि खेतर खुआई ऐ। उच्चे उच्चे प्हाड़ें दे बिच जित्थें शिवें ने खेढ रचाई ऐ, देवका दे रूपै च जित्थें बगदी गौरजां माई ऐ, ओह् गै सुद्धमहादेव दी पवित्र धरती मेरी, जेह्ड़ी शुद्धि खेतर खुआई ऐ। चनारी दी छमां बेही करी कोई जोड़ी गोरिया भाख लांदी ऐ। सुद्धी दे मेले च चनारी दी छमां बैठे दे ते केई रंगारंग कार्यक्रम होआ दे। ते कोई जो पराने जमाने च केह् था कि 5-10 लोग ग्रुपें च बेही जंदे ते कन्नै च उंगलियां पाइयै ते अपने लोक गीत गांदे, उसी गोरिया भाख आखदे। चनारिये दी छमां बेही कोई जोड़ी गोरिया भाख लांदी ऐ, कुतै बनजारे दी हट्टी उप्पर कोई छैलो बंगां चढ़ांदी ऐ, कुतै बनजारे दी हट्टी पर कोई छैलो बंगां चढ़ांदी ऐ। बʼरें ने अज्ज मेल होए, बʼरें ने अज्ज मेल होए, की छैलो हून शरमाई ऐ। ओह् गै सुद्धमहादेव दी पवित्र धरती मेरी, जेह्ड़ी शुद्धि खेतर खुआई ऐ। उच्चे उच्चे प्हाड़ें दे बिच जित्थें शिवें ने खेढ रचाई ऐ, देवका दे रूपै च जित्थें बगदी गौरजां माई ऐ, ओह् गै सुद्धमहादेव दी पवित्र धरती मेरी, जेह्ड़ी शुद्धि खेतर खुआई ऐ। सुद्धमहादेव एह् तीर्थ साढ़ा, सुद्धमहादेव एह् तीर्थ साढ़ा सदियां समां पराना ऐ। सुद्धमहादेव एह् तीर्थ साढ़ा सदियां समां पराना ऐ। एह् देव धरती प्हाड़ें दी, एह् देव धरती प्हाड़ें दी, एह् शिवें दा ठकाना ऐ। ऋषि मुनियां जित्थें तप कीते दा, ऋषि मुनियां जित्थें तप कीते दा ते जित्थें शिवजी ने धूनी रमाई ऐ, ओह् गै सुद्धमहादेव दी पवित्र धरती मेरी, जेह्ड़ी शुद्धि खेतर खुआई ऐ, जेह्ड़ी शुद्धि खेतर खुआई ऐ। उच्चे उच्चे प्हाड़ें दे बिच जित्थें शिवें ने खेढ रचाई ऐ, देवका दे रूपै च जित्थें बगदी गौरजां माई ऐ, ओह् गै सुद्धमहादेव दी पवित्र धरती मेरी, जेह्ड़ी शुद्धि खेतर खुआई ऐ। कविता दा खीरला बंद अर्ज करङ। दुनिया दी मोह माया च, दुनिया दी झूठी मोह माया च तुस मन अपना भरमायो नेईं। दुनिया दी झूठी मोह माया च तुस मन अपना भरमायो नेईं। संसार रूपी भवसागर च तुस मड़ो घबरायो नेईं। संसार रूपी भवसागर च तुस मड़ो घबरायो नेईं। लख चौरासी दे बंधन कट्टै, लख चौरासी दे बंधन कट्टै, शाम जो गल्ल तो समझाई ऐ। लख चौरासी दे बंधन कट्टै, शाम जो गल्ल तो समझाई ऐ। ओह् गै सुद्धमहादेव दी पवित्र धरती मेरी, जेह्ड़ी शुद्धि खेतर खुआई ऐ, जेह्ड़ी शुद्धि खेतर खुआई ऐ। उच्चे उच्चे प्हाड़ें दे बिच जित्थें शिवें ने खेढ रचाई ऐ, देवका दे रूपै च जित्थें बगदी गौरजां माई ऐ, ओह् गै सुद्धमहादेव दी पवित्र धरती मेरी, जेह्ड़ी शुद्धि खेतर खुआई ऐ, जेह्ड़ी शुद्धि खेतर खुआई ऐ।